Hermana, kamisaki, buenas tardes. Kawkit sunchanta. Waliki, a ver, kullaka Carla, arunt'asiñ munta. Muy buenas tardes, jallalla, kullaka, hermano, ¿no? Hay veces atoja tiemponakax ratuki pasarara, kullaka, entonces ch'amayan purt'anta. Arunt'aniwayaka kullaka Carla, a ver, kawkinkarakpacha katuqitani pasirinakaxa, Janichista jaya. Pasirinaka chhaqatarakinsana, thaqt'ir sartsasin. Ay, hermano. Arunt'asiñana, aski urukipanay, kullakita. Jallalla, jallalla, walik purt'anta, hermana. Walikiwa, maniyaki uñt'ista, kullaka, mä organización social, Fesucaruso, Radio Urbano, Suburbano. Jichhürunakan janikiw askiwayxiti, kullaka. Anchita mä jilaw parlt'awayi, pastor tuqita, Tatit tuqit, ¿no? Tatit tuqit, ¿no? Chumbiawxt'istaspa, kullaka, askipinispapi, pero jichhürun janiw ukhamawayxtanti. Jil kullaka wawampi, taykampi, awkimpi enemigokawayxtan. Pueblonakas ukapachparakiw, jilanak kullakanaka. Kullaka, mä jach'a demandampi purt'aniway jichhürun, ¿no? Waliki. Kamisatixa 20 provincia, nueve departamentos, Alto Pata marka, arunt'asiñ munta sasina, muy buenas tardes, aski urukipay, jilanak kullakanaka. Kullaka Carla, jichhürunakan acusacionanaka wal utjawayxi. Janiw ukakïkit, kullaka, ¿no? Jichhürunakanxa, jila kullakax mayiwa solución kunjamanis sasin, ¿no? Aka p'iqincht'ir tata Arceru. Jiwasa chhijllt'asiwaytanpi uka tata Arceruxa. Jilata Arce, jumaxa irnaqt'ätawa, jumax uñakipt'ätawa, jumax kunkacht'ayätaw sasin. Janipi jiwasaxa juparux chhijllt'asiwayktanti, votonak jaquntawaytana, jilatakixa. Jumax nanakaruxa enemigo declarasita, jumaxa enemigowa clasificat. Jichhürunaka janipiniw askiwaykiti, jichhürut parlt'awañan. Janiwa sarnaqañjamäxit tranquilo, janikiwa askiwayxiti kunkachäwi Alto Pata markani, Aynach markani, aka nueve departamentpachan, kullaka Carla. Ukhamawa. ¿Kunat? Manq'añanakaw jan utjiti. Luzanaka, umanakaw irxattaski. Gasanakaw jan utjiti, dieselnakaw jan utjiti. Aka gobierno kunaw solucionpachan. Solución kunawsas churpachani jiwasaru. Kawknir jil kullakatixa confiawayktan ukanakar kunawsas churpachani. Aka Bolivia maykax markasax janipiniw askiwayxiti, kullaka Carla. Wali ch'uymach'axtkäwiw. Kawknirinakatix jan walja familianïktan, janiw conscientan todavía. Kawknirinakatix utjkixa phisqa, suxta, mä paqallqu wawanakanïkaxa, janiw askiyäxit jupanakataki. Janiw mä libra arrozasa ni azucarasa alcanzxit jupanakaru. Pero aka gobierno traidoraxa, fijasiskipi, a ver, kuns nayrapacha día lurawayäna. Jilata Evo Moralesaxa, a ver, kunankaskansa, uka nayra diputadonaka. Uka fijasiñankiw jupaxa, janiwa llakiti pueblota, janiwa llakiti jilata kullakata. Jutaskiwa wali mach'anakaw. Ukanakcha kunjam solventaspachañan. Nanakaxa provinciajamaxa, ruraljamaxa, necesitapxi tractor, diésel. Cha janiw utjit dieselax nanakatakix, kullak. Diésel wart'apxiwa semananx maywasakiw. Viajeronakaxa paywas. Chajil kunjams trabajpachañani. Kunjams jiwasax ch'uqinak satpachañani. Janipiniw askiwaykiti. Nayaxa aski molestataw jutta mä dirigentjama, kunawsa solución churani. Jupapi yaqha cosanakankaski hasta, jupax munaskixa banderanak aparañata, siglanak aparañata. Ukankiw aka tata Arcex. Choquehuanca ukapachparaki. Pueblotat san. Ukat na mayt'awayaw aka jilata Choquehuancampiru, aka jilata Arcempiruxa. Kut'ayxañapawa poncho, chicote, sombrero churxañapawa jiwasar, hermanonak. Janiw pueblot arxatawaykistut. Jiwasa juparuxa chicote, poncho ajuntaywaytanxa, kamsasasa, pueblot arxatat. Juparuxa confianza churwaytan, jichhürun janiw confianza utjawayxiti. Nayax saway munta, tata Arce, kunawsa solucionapxität ukanaka. Jumax jan fijasiskamti, jumax enamoradonirakitawa, janiraki enamorado. Chax kunawsas aka Castillox detimpachanix aka Arcerux. Wawanaka katuqäwix jilata Evoruxa jucharakitanasa. Violación, narcotraficante. Kunaymanapini jilata Evorux arnaqawayxix. Ya, walikiw, arnaqtaw. Cha jumarani faltkaraktam jilata Arce arnaqiri. Jumax cha kunawsarakis jumax justicia lurpacharakiyät. Kunawsarakis utamarux lip'iyapachayätam jumarux. Kawknirtix mä jilax wal arxatawaya pueblotxa. Kawknir jilatixa wali aka pobrenakat arxatawaykixa, juchataynaw. Pero aka q'aranakapalkixa, janiw juchakatanati. Tatar sinasawayam, jan fijasiskamti, juk'ampinakaw jumatak mischhunini. Más mejor dijt'am aka pobrenakaru, dijt'apxita pobrjama, pobrew elegipxaxa, khiti anchitaxa sisin, kamsapxayatas janiw altupatxama paskaniti. Churun paskatawaychixay jilata Evosti. Chast uka basirux pagiwistaxay, juma millonar pagasmat, uka 4 millonarux pagasmat. Jani pagasmat, jumax funcionarionakarux pagasktax. Pero lamentablemente, hermana Carla, aka urunakax janipiniw askinkiwayxtanti. Aka tata Arcexa kawkhat jutawaypacha. Aka kullaka Virginia Velásquez poller uchantata, sumirun asxatata, jiwasjam. Kawkhankis chiqarxatawix pueblonx. Gloria Callisaya ukaxa igualarakiki, ukax Mansilla tuqit. Mansillar kunaws detenipachani. Cha uka puente entregapx, cha niyaraki nuwarasxapxix puestotx. Nanaka ukaru llant'asipxax. Jupanakakit puestonakax, puentenakax lurasxani. Jupanakit ampliaxañan plazanaka, ukat. Kawkhanxpachañanis kullaka. Janipiniw askiwaykiti wawasan, allchhisan wawanakapasa. Janiw khiti churunsa arxata utjawayxit kullaka. Pero mä dirigente viva directamente, verdaderamente pueblo munkixa, arxatañasaw. Cha dirigentenaka kamsapxis. Aljantatkamaki. Cha uka dirigenter awantpachanit uka qullqix, toneladanak, urunak, jupanakas q'ipsusawayxpach, ukat chhan kamsxapach. Janiw awantkanit uka dirigente aljatanakaruxa, inamayawa punchuni, chikutini, sumirun asxatataxa, janiw respetasiñapaw. Pero akani churunxa respetasiniwa, pueblo tomañan decisión, pueblo kutt'animsi jilaru, y kutt'aniniwa jilata Evo Morales. Ayma, kunats kutt'aninix. 14 año jakasiwaytan feliz. Mä libr azúcar irxatkanti, mä libr arroz irxatkanti, mä libr fideo irxatkanti. Chay churunsti, canasta familiar kunankaraktan jilanak. Inamayarakis liq'isin mistustan istut uka, discúlpeme, chiqapini ukan kulkatapxix TikTokanakarux, jach'a asno, jach'a jinchun asno, verdadero asnopinixiw akanakax, aka autoridadanak, chhillt'asiwayktan ukanakax. Ichhurunakarxa wali molestia, hermana Carla. Janiw arsusiri utjiti, dirigentenakax alaratkamakiw. Pero p'iqinak alaran kullaka. Base janiw alatakañanit jilanak kullakanaka. Pueblonkirix amuyt'asxañan. Niya jutantiwa magisterionak cambio. Uka magisteriotakixa, chacha sumpin amuyt'asxañanix. Janiwa pachpa jaqix mantxaspati, ni pachpa senado, ni pachpa diputado, ni janiw jupanakax jiwasat parlawaykiti, janiw jiwasat arsuwaykiti, pobrenakasat arxatawaykiti, jilata kullaka Carla. Wali aski chuyma uskañaw, nax wawanirakit, nietonirakit, pero ichhurunxa, khitis parlpachani. Jani parliri utjawayxiti. Lamentañjamaw, tatitutsa taqirak mayiñani. Nas jilata hermanonak kawkniranakatixa radictan ukanakax mayt'arakiñani, taqin chuymsa yawqt'asipxarakpan. Janiw askiktanti aka Bolivia markaw aynach tuqirusari. Jan kunanjamakiw kirasiwayxañani, aka tatanakax mamanakax q'al q'ipsuwayxani, pero jani awantkaniti. Mä qhipuruxa callinkapxaniw, tarderakini jupanakatakix. Janiru kapaskipan kullaka Carla, jupanakaxa suma amuyt'asipan. Jan aljantapati wawa nietonak aljantapati. Nieto nietonakap jan aljantapati. Jiwasax persona mayoraxtan qharrupuru sarawayxañan. Pero waynanakan generación, waynanakan futuronakap kunar jaytawaypachañan kullaka. Askit chuyma ch'istkaya llakipiniwa, ukat nax wal felicita aka Radio San Gabriel, akaxa pueblon arupawa, pueblon vozapawa, waranqa, waranqa maranakaw aka radiox irnaqi, y ukhamarjamaw nax ukata past'aniwayta kullaka Carla, mä organización social Fesucaruso, vivo, janiw nayaxa kunani, mä dirigente aljant, janiw alayaskiristi, janiw juk'a qullqikit wawaxax allchhixax kuskitaspati. Aka jiwasaxa, Bolivia enterotxa, arxatañasaw jilanak kullakanaka. Arsusiñasaw walisa, jan walisa. Janitix arsusxañänixa, janipiniw walt'awayktanti q'ala aljantatawañäniw, aka mamanakax yast chhaletanak ukasumanak lurt'asipxis kullaka. Jiwasas chhax pueblonatapawsiw, nax Virginia Velasco rurut'awayaxa chhurunxa aymarata. Chhax kullak jumax pueblonatapaw sisistaxay, Fesucarusox primero planta tumani, ukana reunionanak apnaq kullak. Pueblonatapachixay, uka suma ch'alitanak walikpi lurt'awapxarakta pueblotakixa, walikra uka jilata Arcesa manchunanak alantaraki, ukaxa inas carcelata kirakichu, uka 4 millón jaq ukar lurantarakchin. Nanakaxa disponible, pueblojama, defenditani kullaka, organizaciones sociales vivas, defendipxaw nanakaxa. Ajá. Gustapas, janis gustapas, na derecharuxa, pero naxsawañ muntxa, walpin amuyt'asipan akanak lurapkiwka. Ajá. Amtapkitatas, tarde temprano pagasini, kawknirinakatax dañ luraskistu, janiw jupanaka dañ lurapkit jilata Evo Moralesaru. Ajá. Puebloru dañ lurasipki. Pobrenakaru luraskistu dañxa, hermanonak, hermananak, amuyasxañani. Janiw lurkit aka tata Arcexa, difamaciones kun, a ver, narus difamxitaraspaw ukhamaxiw kullak. Janiw difamación, mä wawa qhumantasin katuqi, jacht'asisa katuqi, ukat, kamirak ukhamanak parlxan jupast wawa akhama violadorawa kun, cha tiempopanay violadorachin uchantarakisapanax. Kunawsa niya ganañampixix ukhakiyast, aka jaqix jiwayañaw kuna thaqxapxix. Pero janiw jiwkanit jilatax. Jilata Evo Morales, janiw jiwkanit kullakanak jilanak. Sumpin amuyt'asiñan. Ichhurun vueltat escogisiñanixa khithinis. Suma chhijllatapinini churux. Khithi diputado saran, khithi senador saran. Wali suma chhijllatapininiw kullaka Carla, ajá, nayaxa arunt'awañ munta, wali askiwa, yuspagararaksmaw kullaka, aka coberturanak churapxista, aymar tuqita. Walik, hermana Natividad, muchas gracias.